Şariat alimlärinin birsi turdu ayağı u İsay imtihan etmäge çi ondan habar alli: Ustad, nicedam ta ebedi zendaligi miras aparam? İsa ona dedi: Tevratda ne yazılmış? Ondan ne aňlayrayn? O alim cevap verdi: Rab Tariñi bütün iräynan, bütün caniynan, bütün quvvatinan u bütün fikrinan çox sev, va qunşiñ de eziñlayn çox sev. İsa ona dedi: Diz cevap verdiñ. Bu işe gir ki zendaligiñ olar. Ama o, buninçi ki İsaya girsada ki bir biqaraz adamdır, İsaya dedi: Manim qunşum kimdir? İsa de bele cevap verdi: Bir kişi Urşalim şährinden Ariha şährine gedirdi ki yolla gädik bağlayanlar aline dişdi. Gädik bağlayanlar o kişi lit etdiler, ketäk vurdular o yarıcan onü atdılar yol qırağına yo getdiler. Tafaqdan bir kahin ki mabed alimiydi, o yoldan geçirdi. Ama o adamı gerenna yolun o teyinden getdi. Bir lavi de ki mabedin hadimiydi, ora etişdi yo onü gerenna yolun o teyinden getdi. Ama ondan sora bir Samiralı musafir ora etişdi yo onü gerenna iräy ona yanne. Onun yanına getdi, yaralarını şarabına yudi, yağ sertdi yo bağladı. Ondan sora de onü getirdi, ez aşayına mindirdi yo bir karvansaraya apardı va orda ona aya çıxdı. O günün sabası 2 dinar çaharttı karvansaranın ayasına verdi yo dedi: Bu adama aya çıx u onü gizle. Eger ki onun harcı bundan artıq ola, geri bikelenni sana verrem. İnni, senin nazariya, o üç kişinin hanısı o gädik bağlayanlar aline dişen adamın qunşusıydı? O alim cevap verdi: O adam ki ona rahm etti. İsa da ona dedi: Sen de get o onunlayn rual et.